Sharnoeq-awr sher. Aqduimaf gardzer nar ghawq-ir nae jawr-eu miqkhof yawkhof deuq jawrganq nga taq. Yawmuiq-aer khaw nae marlawni ja keuv nga nar, ngaq-aer khaw-eu nar yawkhof teughaq nar miqkhof ghaq taef-aer daefmuiq dzaeq gar dur nga. Miqkhof ghaq nar smr khof byanlar, oeq khof byanlar, ngaq khof byanlar-awq ni, zaqkhav maqpov mawr jawr nga. Aqjeq mirnae aernar, narhaq khawf nga. Aqyawf nawr aqjeq mirnae zaqkhav maqpov pawr jawr-aer nar, armyaq ghaq puq le-awq ni garhu ghaq lof maqmuiq-a. Garhu ghaq lof-ir maqmuiq nar sheuqpar nae aqjeq janr-eu nga. Nawr sharnoeq hawsher. Khoer-aq taef muiqdzaeq tsawrhaq nar nawq-anr dawqdawq maqpar jawr-a nawq. Ngeur maqngeur-awq. Maqtsaq nya laf. Ngeur mya-awq. Wa, pyurshuir jir jav, zaqjaq jir jaq, nuima jir muiq. Aqcawq aqbur nar aqmyav nuibaef-ir jir-awq. Nawq-anr duq-aer taqtaq-aer paer bijawr-awq. Ngeur maqngeur-awq. Maqtsaq nya-awq. Teumyanr nymr nawq nae daef teughaq muiqdzaeq mae. Nuijeq-aer tiqjeq-aer taqpar sharnoeq-ir teughaq-anr khanqlanr nar. Or, aer nga hae, khoerghaq ngar-eu navni muiqnaeq nga laer. Aqyawf nawr muiqnaeq ngae, aqyawf miqzaq muiqnaeq nga, maqmuiqnaeq nga. Maqmuiqnaeq nar nawr maqir aqyawf miqzaq tiqnan geuf-ir-awq tiqgar dur nga. Ngeur maqngeur-awq. Dawqdzmq aqgeu teuq-anr jawr nar aqgeu jeq-eu nuisar jav-euq taef nga taq. Lafkhoer tser tae sher. Maqtsaq nya-or. Lafcif hawr-eu ghaqkhaeq teu nar tiqgar nyawq nga taq. Nawr lafcif nya nar ghaqkhaeq myaq-eu lor, lafcif maqnya nar ghaqkhaeq ceuv-eu nga. Garkawv teu nar tiqgar maqsheuq caev cif nga. Nawq miqzaq narlar ngae-aq, hawqsiq nuima anq jir nae jir cu peuq nga nawr. Lafnyir bijawr khoeqtaq ghaq narlar ngae lor. Uqduq ciqpyawr nae can taef-a haeq ngaq-eu naqbawr. Teumirnae nawr aqkar taeqlar tsarlar nae yarkhaq jar-ir-aer ngawr ni ghanrsanrkhof-anr maqtsaq le nga taq. Or, ngaq nae jawr khoeq-eu aqcawq khaqdzerzaq-eu ghaq ngar narlar gawrlar-eu taf nar ngaq bae maq lavsav can-ar nae aqcawq uirlar-eu taef nga. Teumirnae nawr gardanr maqtsoeq-eu garkawv teu sharnoeq sharnoeq jawr nmr kaq, nawq khaqdzerzaq-anr yawmuiq-aer lavsav nar ghaq tsaq mae. Aqli deuq nuima lavmyawf-or. Nawmaf aernaeq nya, aqbur jir tov-aer taef mae. Nawr tiqjeq maqsanr-ir-awq ni nawq miqzaq nawq nae daefpeuq nga. Maqyaer tiqnan nawr mawrdo maqluv nyar-ir. Shaqlar ghanqlar-awq ni nawq miqzaq yur hawr mirtsaq anq jir nae khawqya sharshar-awq ni nawq-anr cu peuq nga. Lafnyir bijawr khoeqtaq ghaq lor. Jeqhu nyiq nav nawr hawlar taef-a. Aerni taqler jeq maqpar ngeur-a khawf dov taf nar, pyawq jir mqpaer armawr nawr. Armawr kaq mir jawr-ir-aer aer-awq ni, nawq-anr jaqmyawf myawf-eu taef mae. Nawr tiqjeq mqshar noeq-ir-awq-a. Maqaer dov mawf-awq ni dui mae. Marlawni nar heulof-aer mae. Teumirnae maernmr khanrjanr nae nawmaf tiqdawq aernaeq nya. Aqcawq-euq miqdaf nmr aqyuif-anr dur mae. Aer-awq ni armyan-aer paerpoq nya nmr lor. Yawqha-euq miqzaq nmr arpaf-anr dur taef-a. Aer-awq ni tiqzir nawq nae daef-eu yawqha miqzaq mae.